Массанхьа одновременно беш болх бу. ХӀор цӀенна чохь шайн обстановка, мебель хилийтар поручение йоккха. Болх буквально хӀор денна мел дечун чохь. Рамзан, на федеральном уровне массо меттехь хӀара хилла йолу ЧС массо дуьйцуш вара. Нохчийчохь санна долу хьал цкъа а хилла дац цхьана меттехь. Оцу тайпанера нахана гӀуллакх деш, нехан гӀуллакхе хьожуш, нах леха а лоьхуш, мичахь хӀун хилла хьожуш, ша паччахь хьалха а ваьлла, массо меттехь лам чохь, масех болх дӀанисбеш чу бан меттигаш бохуш, массо дуьйцуш вара, Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Первый, Дала мукъалахь, хьалханча. Цхьа а проблема шун дац. Дерриге а уьш дерг АллахӀа хуьлуьйтуш ду. Нах хазахеташ ара бу. Нах хӀиттина, цхьа санна болх беш нах бу. Рамзан Ахматович, 27, 28, 29 ЧС хилча, кху хи даьлларг, цӀа доьхнарг, массо а эцу семьян, цхьа семья хуьлу эцу семья юкъахь, виъ а, кхин а. Всего таханлерчу дийнахь 19393 сийсара буьйсанца зе хилла аьлла, вай администрацияш а, массара а болх бина, вуьйцург инфраструктура, некъаш, тӀайш дац, именно население хьажа хьалха, уггаре хьалха хӀара. Массо кехаташ ду, и первоочередной выплаташ ду, уже чекхдолуш ду. Следующий выплаташ частичные и полные потери имущества. И выплаташ хьан порученица ду, Дала мукъалахь, чекхдолуш ду. Ӏедал барамехь хьан кхин цӀенош дӀадоло, минимум, Рамзан Ахматович, цхьа ах шо хан дӀагӀур. Ах шо шолгӀачу дийнахь ду, хӀусамнаш волчу ду, так ду, сразу ду, бетташ билгалъяьккха. Дуьйцуш Ӏара тхан вара хьан доху шена, 72-й годехь сан ши шо долуш, Бенара вахьа даьхкина тхо, тӀекхачийна. Цу заманахь Ӏедал барамехь цхьа стаг хьожуш, болх беш стаг вацара. Хьуна меттиг яла цхьана ялх сотий меттиг, кхин дукха бераш, дукха доьзал бу аьлла, цаьрга кхин ца луш дуй, къуьйсуш, суд йицдеш, Делан дуьхьа бакъ ма ду иза, тхан юьртахь болчу нахана. Трактор а ойтий, участковый а вогӀий, и меттиг дӀахьакха бохуш, нац цхьа тӀехь тоьле ца дуьтуш, оцу тайпанера хьийзадо-кх цара. Тахана хӀара ша дерриге а, тахана кху чохь долу беркат, хӀара ша берриг Делан къинхетам бу, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, цуьнца араболуш, хӀокху некъа тӀехь дӀакхелхинчу вайн вежарийн, накъостийн беркат ду, Рамзан-Хьаьжа. Хьан беркат ду, ца хилчи, хӀара тайпа хӀума хӀокху дуьнен чохь цхьана меттехь хуьлуш дац, мел чӀогӀа ехаш пачхьалкх хилчи, мел чӀогӀа ахча хилчи, хӀара хӀума организовать дан, иза хӀокху къоман юкъахь барт цхьаъ болуш, къам хьуна реза а долуш, хьо къоман хьалхаваьлла хилар ву, хӀара дика белхаш вайга бойтуш бу-кх тахана. Дала диканца бекхам бойла, Дала хьо латтавойла, бусалба динна, нохчийн къоманна.